Hala day ni bay kaŋ ni go ga goy da application wane kaŋ se i ga ne Google Play Store, video wane ni wane no. So, kaŋ manti ni kukandiyaŋ, ir ma furo video ra, ir ma cabe araŋ se hari yaŋ kaŋ go araŋ wane Google Play Store ra, kaŋ ga araŋ gaakasinay, kaŋ ga naŋ araŋ wane mega, da araŋ daŋ, araŋ wane mega ma si waasi ka ban. So, kaŋ manti ni kukandiyaŋ, ir ma furo yaŋ video ra, ir ma cabe araŋ se harayo, mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni te, da mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni wi, kaŋ ga naŋ i ma si goy da araŋ megey, waati kaŋ cine araŋ mana koy no. So, hari sintina kaŋ ni ga te, mate no ni ga te? Ni ga furo ni wane Google Play Store ra ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Da ni furo ni wane Google Play Store ra, ni ma guna neewo beene, ni ga di ni wane maayo kaŋ ni daŋ wala foota kaŋ go ni wane a boŋ, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, da ni naana boŋ ya-cine, a ga feeri ni se mo haray ya-cine, ni ma ka neewo ganda nangu kaŋ a ga daŋ ni se paramètre no, furo ni wane paramètre ra. En même temps da ni furo ni wane paramètre ra, ni ga di neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se network, ni ma ka ne, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se option ya-cine. Option sintina, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni go ga di, neewo nangu kaŋ ni go ga di a ga daŋ ni se download, ni ma cliquer ne ya-cine, ni ma ye ganda, ganda wano boŋ. Waati kulu kaŋ cine ni ga ba ma hari fo télécharger, kala da a ma ni hã daama hala nga ma goy da ni wane mega, da ni no daama ga a ma goy da. So, ni ma cliquer a boŋ, ma ye ne ganda wana boŋ. So, da ni ye ganda wana boŋ, ni ma naana OK. Ihinzanta, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se auto updating apps. So, wo-ne wo boro booba kulu marganta, nga no go ga ni wane megey ban, amma i si bay. So, mate no ni ga te? Ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se auto updating apps, nangu kaŋ a ga cabe ni se automatically, a ga te ni wane application se mise à jour. Ni go ga bay ga, ni si ga bay ga, da ni na mega kayna daŋ, ni ga ba ma goy footay ga, en même temps ni ma di ni wane mega ma ban. To, wo-ne wo no go ga naŋ hayo, da ni wane Google Play Store, wo-ne no go ga naŋ ni wane mega din go ga ban, ni go ga dambara nda nangu kaŋ ni wane mega go ga koy. So, mate no ni ga te? En même temps ni ma ka neewo ne ganda wana boŋ, ma ye ne ganda wana boŋ. Da ni na ye ganda wana boŋ, kala da ni koy ka application naana a ma te mise à jour, ga no a ga te mise à jour. So, ihinkanta no. Ihinzanta mo, ma ka neewo daŋ ne ganda bananta, nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se auto playing video. Auto playing video maana ga ci, waati kulu kaŋ cine ni furo video ra, en même temps video ga play ngey boŋ se, nangu kulu kaŋ ni furo, en même temps ni ga di za ni to ka turu nangu kaŋ day video no, ni ga di video ga feeri nga boŋ se, a ga sintin ka zuye nga boŋ se. So, mate ma koy ka wo-din stopper, wo-din wo, da a go active, a ga tonton ni wane batterie wo gaabo, a ga zabu, ya-din mo no ni ma mega go waasi ka ban. So, mate no ni ga te? Ni ma ka neewo ganda wana do, nga mo ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se don't auto play videos. So, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma ka, ni ma naana ne OK ya-cine. Da ni naana ne OK ya-cine, a ban day no. Insha Allah, ni ga di mate kaŋ cine ni wane portable wo, da ni wane mega gayyaŋo ga tonton nd'a. Hala day video ra mo ni du bayray, ni du fahamay, ni ma si ɲin video like yaŋ, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo siney se. Da ni gonda hãyaŋ mo, ma ka commentaire ra, ma ni hãyaŋo gisi, insha Allah. Araŋ day te jirbi yaŋ, ay mana video gisi. To, insha Allah, jirbey wo, i ka, i ma koy jina nd'i wane video. So, araŋ ma si ɲin video like yaŋ, da video partager yaŋ. Da ni mana abonné ga Facebook ra mo, ma guna ne beene ma koy Facebook ra ma abonné ga. Da ni mana abonné ga YouTube ra mo, koyne ma ye ga koy YouTube ra ma abonné ga. I kulu marganta, i wane profil follonkey no go no, Zarma Tech TV. Nangu kulu kaŋ ni koy ni hantum, ya-din ni ga di wane profilo. Ma koy ka i suivre no-din haray, zama han fooyaŋ i ga video dake no-din haray, kaŋ i si ga ka ka dake TikTok ra. Wo-din ma ga se, araŋ ma koy ka abonné ga Facebook ra nda YouTube ra. Kala da ni da araŋ kubay no-din yaŋ.